Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Apơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm teh đak 'bĕnh tơdrong tơplih, tơdrong hiôk hian đei kơplah jing minh tơmam 'lơ̆ng kăp jên mă lu bơ̆n oei nŏng kơ chơchă, mă lei oei ưh kơ gơh pel truh. Noh jơ̆ kơplah dôm kơ re jơwa đơ̆ng chăl arih jing thar hrơ̆ng hreng trŏ kơ hli. Re tĕk tŏk đơ̆ng jơ nhen thoi pơdrŭt gah dôm kơ tơdrong jang pơkă ưh tim mă keh. Re dui jơhngơ̆m tơhuih lăm jơhngơ̆m trăp trĭn 'bơ̆t anăp dôm kơ hiơ̆k pơngơ̆t ưh tim mă đei nơ̆r tơl. Tŏk bŏk kơ dôm kơtơ̆ng re noh, tơdrong hli tơrơ đei truh thoi minh 'nu bơngai tơtông thĕng hreh. Sư chŏp răp lăm dôm kơ jơ hrĕp hreh đơ̆ng kơmăng mu, pơma mơmơnh khan lu bơ̆n ưh kơ gơh gei, ưh kơ trŏ, păng khan Kră Yang nhen thoi đei hiơt bơih nơ̆r krao apinh đơ̆ng lu bơ̆n. Mă lei đei minh tơdrong mơsêh mơyang tih hloh kơ dôm tơdrong hli tơrơ oei gô wă tuh lăm chăl arih ih lăm jơ 'nâu. Lăp kăl kơ ih chro ti sơng iŏk. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 6, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh wơ̆n đĭ đăng lu bơ̆n wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Maria Schleicher, kơ̆l 'bai: Hlôi kơ hli tơrơ hăm jơhngơ̆m đơ̆ng Kră Yang. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư, na Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh kơ wă ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m lêl ôh. Sư ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m nuih kơtang. Sư ăn kơ bơ̆n gơh 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng bôl bŏl bơ̆n mơ̆n, păng ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m chơ̆n tơpă. Timôthê 2, chăl 1 trong 7. Inh jơ̆ ưh kơ đei hlĭch hăm tơdrong mơn đei lăm jơhngơ̆m noh, nhen thoi đei minh pôm tơmo trăp trĭn kơtĭt kơtơh, pơm kơ dui jơhngơ̆m jing pơmat tat, kơtĕch, dôm kơ tơdrong tơchĕng tơsŭl tơwŏk kơdâu pơthi băl lăm đon tơchĕng, hơdai păng plei nuih pơpơ̆ ưh kơ dơh, nhen thoi dôm lu tơmoi ưh kơ đei wơ̆n na truh. Đei kơ dôm kơnao lăm chăl arih, dôm kơ tơdrong tơ'bôh hơdăl đơ̆ng tơdrong jĭ tơsŭl tơwŏk hiơ̆k tơtăm noh nhen thoi luăn iŏk đĭ inh. Đĭ lăm đunh sơnăm, inh đei tơglơ̆m hăm bôl atâu hiơ̆k tơtăm. Mưh lăp, sư khĕnh păng ưh kơ đei wă jơ̆ng ăn, thoi minh gre treng kơtĕch phen, hăm tơdrong hli tơrơ jơ̆ bơngai wơr gre, yoh năm tơ anăp păng ưh kơ gơh wă pơgăn. Mă lei, kư̆m đei kơplah, sư ôn hlơp păng hrĕp hreh hloh, lei lăi thoi minh 'nu bơngai juăt so mă lu bơ̆n ưh kơ la yơ 'maih wă tơ'bơ̆p rok trong. Tơm rơh đơ̆ng tơdrong hiơ̆k tơtăm lăm inh trŏ jơ̆ tơdrong hli tơrơ. Hli khan kơdih ưh kơ 'lơ̆ng tôm. Hli khan kơdih gô ưh kơ la yơ yak hlôi, mơ̆t lăm chăl 'nao đơ̆ng chăl arih. Hli khan kơdih gô athei pơdrơ̆ng hơdai hăm teh đak 'bĕnh tơdrong tơchĕng kơnê̆ păng ơh sơngon hloh dơ̆ng. Jơ̆ tơdrong hli tơrơ khan 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r krao apinh đơ̆ng kơdih. Tơdrong hli tơrơ jơ̆ chĕp ba minh nơ̆r pơma juăt dêh. Sư ngăl mơmơnh lăm kơplah lu bơ̆n wă ăn akâu jăn yak năm yua kơ đon lui. Mă lei ră, nơ̆r đơ̆ng 'bok Pôl gơih ăn kơ bơngai jang hơdai oei 'lơ̆p Timôthê đei hek tŭl lê̆ tŭk tơdrong hli tơrơ noh hăm minh tơdrong sĭt tih hloh. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư, na Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh kơ wă ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m lêl ôh. Sư ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m nuih kơtang. Sư ăn kơ bơ̆n gơh 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng bôl bŏl bơ̆n mơ̆n, păng ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m chơ̆n tơpă. Timôthê 2, chăl 1 trong 7. Rŏ lăng, inh đơ̆ng đei 'bôh 'nhŏng oh bơ̆n arih lăm tơdrong hli tơrơ păng hiơ̆k tơtăm truh mah pă kĕ. Dah kơdih ih kư̆m oei lăm tơdrong arih 'noh, athei 'blŏk khan 'Bok Kei-Dei ưh kơ ăn kơ lu bơ̆n tơdrong hli tơrơ. Dah đei minh nơ̆r pơma ayơ noh oei pơrơ̆ng pĭt lê̆ ŭnh jơhngơ̆m pran, pơm kơ ih đei ôn kơdih lăm tơdrong thĕng hrĕh păng tơgar iŏk tơdrong tơm kăl đơ̆ng tơdrong arih mă Sư 'măn ăn. Lei athei krăng kơchăng, yua kơ nơ̆r pơma noh tơpă ưh kơ truh đơ̆ng anih Sư. Tơplih kơ noh, Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m pran kơtang. Tu jơhngơ̆m pran ăn kơ lu bơ̆n jang keh nơ̆r krao đơ̆ng Sư mă khan kơplah akâu jăn mơn 'bôh rơdu tơrăn hloh. Sư ăn kơ lu bơ̆n tơdrong 'mêm mơnat, jơ̆ tơdrong 'mêm 'lơ̆ng tôm blah lê̆ tôm tơdrong hli tơrơ. Tơgŭm lu bơ̆n năm tơ bơngai nai hăm tơdrong mơnat ăn đĕch păng pơwei bơhngol bơ̆n kơjăp lăm 'Bok Krist. Păng Sư ăn kơ lu bơ̆n tơdrong pơgơ̆r kơdih, minh đon tơchĕng gơh gei păng minh jơhngơ̆m kơjăp wă yak năm lăm hiôk hian, mă khan kơplah tơdrong arih 'bĕnh blai kơ dôm tơdrong ưh kơ tơpăt. Yang Yêsu đei tơ'bôh nơ̆r tơl ăn kơ dôm tơdrong hli tơrơ kơplah Sư khan hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư khan: Inh roi kơ iĕm dôm tơdrong noh hei, wă kơ iĕm chơt hiôk yua kơ iĕm gơnang kơ Inh. Tơ ala teh âu iĕm gô đei tơdrong anat anot, mă lei iĕm 'nĕ kơ sơ'ngon hŏ, yua kơ tôm tơdrong ala teh âu thua kơ Inh ngăl bơih. Yôhan chăl 16 trong 33. 'Bok Krist ưh kơ lasơ pơkă gô ăn kơ lu bơ̆n minh tơdrong arih ưh kơ đei kial hơbŭt, mă lei Sư pơkă ăn tơdrong hiôk hian tôm mah oei lăm Sư. Sư kư̆m ăn kơ lu bơ̆n jơhngơ̆m pơ̆n nuih, ưh kơ trŏ yua kơ lu bơ̆n pran kơtang, mă lei yua kơ Sư đei kĕ jei tôm tơdrong pơlong lăng mă lu bơ̆n oei tơ'bơ̆p. Thoi noh na, kơplah tơdrong hli tơrơ tơdŭ 'măng bơhngol, athei 'blŏk đêl dôm tơdrong kiơ ih đei lăm tơpang ti, kư̆m thoi Tơ'ngla đei ăn kơ ih đĭ đăng dôm tơdrong noh. Athei kơjăp yak năm yua kơ băt khan Tơ'ngla đei krao ih kư̆m trŏ jơ̆ Tơ'ngla đei pơgơ̆r đĭ đăng teh đak 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm. Bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih ưh kơ đei pơjao ăn kơ kon jơhngơ̆m hli tơrơ. Rim kơplah tơdrong hiơ̆k tơtăm đei iung păng dôm kơ tơdrong ngil ngŭl chop ăn đon tơchĕng, apinh tơ'blŏk kơ kon khan kon ling lang đei tơdrong gơh yak lăm tơ tu jơhngơ̆m pran, tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih. Apinh pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ kon wă kơ kon yak năm lăm tơdrong tơpă, băt lui gơnang nơ̆r khan đơ̆ng Ih hloh kơ đĭ đăng nơ̆r hrơ̆ng hrĕng nai, păng pran kơtang ăn akâu jăn năm hăm nơ̆r krao mă Ih đei dan ăn lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong hli tơrơ oei ling lang tơdŭ 'măng, mă lei sư ưh pă chĕp tơdrong pơm yŏng bơhngol ih dơ̆ng bơih. Kơplah pơtôch bai krao khan 'nâu păng pơtơm minh năr 'nao plơ̆ng, hơpơi kơ ih athei chĕp ba akâu jăn đơ̆ng minh 'nu bơngai kon gơh 'mêm mơnat, gơh pơwei păng gơh ăn jơhngơ̆m pran 'bĕnh blai. 'Nĕ kơ ăn dôm kơ tơdrong hiơ̆k tơtăm dang ei tơgar iŏk tơdrong hiôk hian ling lang mă Yang Yêsu đei 'măn ăn bơih kơ ih. Yua kơ ih ưh kơ đei yak năm minh hơdrô̆, Tơ'ngla đei kĕ jei teh đak oei pơgơ̆r lăm ih, dơ̆ng hơdai ih, hơdai ih yak hlôi kơ sơlŭng tơdrong lôch, păng chông ba ih truh pơdơh anih char glă 'nhĕt arih dreng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.